Salom ras mejuah-juah man banta kerina, bapa nande, turang dingen senina, i ja pe kita ringan. Jumpa ka kita i bas ngeratuh, ngerana kerna Tuhan. Ngeratuh situhuna istilah kalak erkuda me bage gelah uga lebih cepat perdalan kuda e. Bage pe ngeratuh ikenal ka i bas gendang Karo situhuna, uga i bas cakcakna si melet, lebih cepat, gelah enda pe danci lebih semangat situhuna me bage. Jadi konsep ngeratuh, ngerana kerna Tuhan enda pe situhuna gelah danci mereken semangat arah kesaksin kai si enggo ibereken Tuhan man banta guna ngkelengi kita. Alu bage, kesaksin e pe danci ka sisehken kerna uga keleng ate Dibata i bas kegeluhenta, danci ka sisehken man kalak si deban. Alu bage, arapen kami mbera-mbera ruang kesaksin i bas ngeratuh enda, danci ka pe lit gunana man ise saja pe kita si nontonca. Jadi i bas paksa enda, ate kami ka ngerana kerna uga pengalamen sekalak polisi si luar biasa pengalamen kegeluhenna, uga prosesna ia maka seh gundari, danci ka menjadi sekalak serayan, danci ka menjadi sekalak diaken, ras melayani betul-betul mendedikasiken waktuna i tengah-tengah gereja. Biasa pe igelari anak beru si nterem bagi bas kejingkatenna i bas ndahi dahin i tengah-tengah gereja. Kadang-kadang kalimbubu pe ia posisikenna tetap dirina melayani. Jadi anak beru me bage. Enda iperkenalken kami, iperkenalken serayan Tuhan, diakenta, diaken Trikomar Tris Sinuraya. Mejuah-juah diaken? Mejuah-juah, pertua. Uga berita? Lembang. Puji Tuhan, luar biasa wari si terang enda. Bereken jumpa bas studiondu, rumahndu. Bujur undangndu. Ya, bujur. Diaken Trikomar Tris Sinuraya, agak unik gelarndu e. Kai sebenarna artina gelarndu e? Trikomar, nina bapa lahir tahun 62, saat itu Trikora, tiga komando rakyat, Marna, tiga komando masyarakat. Adi Trisna, Trisakti tahun 62, nina bapa penggelarenku. Tapi urutan anak nomor 3 aku. Kitik-kitik denga panggilan bas rumah nina nande, Trisno, Trisno kalak Karo melala SD denga, seh SMP melala kalak Karo si tahun si 20, si enggo ke bawah merantau, e pasti tandana gelarku Trisno. Adi bas SD, SMP, SMA, Komar nina. Bage pertua. Oh, jadi Trisno pe kam ka nge, Komar pe kam ka nge? Oe. Penggelarenku Trikomar Tris, tapi seh gundari Tris. Adi kam enggo i ja kam lahir? Lahir i Jakarta, Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo. Pada saat itu di Asrama Glodok, Polsek Taman Sari. Jadi, sekarang sudah dibongkar. Jakarta Mama lahir pagi hari, saat akan hamil, dibawa naik oplet, mikrolet saat itu, sekarang ini angkot. Zaman si ndekah oplet, jadi mau melahirkan dibawa karena udah tanda gejala melahirkan, dibantu oleh supir oplet ke Rumah Sakit Cipto. Kemudian 3 bulan sesudah lahir di Asrama Glodok, pindah ke Asrama Polres Tangerang Pasar Lama dekat pintu air Sewan Kali Cisadane, asrama si ndekah, Polres si ndekah, gundari mah Polresnya pinggir jalan raya, pintu air si seberangna. Jadi Bapak dinas pindah kami pe tading bas Asrama Tangerang. Seh tahun 70, tahun 70 pindah ku Asrama Palmerah di Polsek Palmerah seh gundari. Oh. Tading asrama. Berarti orang tua enggo kap cukup ndekah i Jakarta, adi maka kam pe enggo lahir tahun 62 i Jakarta. Betul, pertua. Tahun 50 Bapak merantau nina. Merantau. Kai pendahin orang tua ntah kin maka nai ku Jakarta enda, kuakap tahun 52 labo denga nterem kal kalak Karo ku Jakarta enda me bage. Bage, nina Bapak, ia me pendidikannya kesehatan. Sempat ia di rumah sakit Ridwan Kamil, Angkatan Laut. Bage pe rumah sakit Cipto, kesehatan bidangna Bapak. Ia pe masuk polisi arah kesehatan, makana mantri poliklinik ia saat itu awal merintis karirna. Oh, polisi tapi bagian kesehatan, ari? Kesehatan. Oh, kuakap mantri saja. Berarti ia pe polisi ka pe, ari? Polisi zaman si ndekah khusus mantri poliklinik gundari lah. Tapi gundari mah enggo seri kerina bagian-bagianna, tapi zaman si ndekah bedana, perbedaan. Berarti mungkin masa kam pe labo denga kap nterem kal mungkin kalak Karo ari, mungkin tah masa kam nai Jakarta, kawan-kawanndu bermain kai bage, tah labo denga kalak Karo pe nterem ari? La lit kalak Karo sada pe bas Glodok, bage pe bas Tangerang. Adi Tangerang, lit ia Tarigan, Bismar Tarigan, ia pengusaha bioskop Bumi Angka, e saja. Gereja pe la lit, kami gereja KKA, gereja anak sekolah minggu ras orang Ambon. La lit kalak Karo di Tangerang, bage pe Palmerah, GBKP Pengumben ma 90-an lah, kurang. Berarti di rumah pe jarang nggak kam berbahasa Karo? Apakah di rumah kam berbahasa Karo, bergaul ras orang tua? Oh, bujur, Pertua, enda kesalahan, bukan, labo kesalahan orang tua, mungkin latih sang ia, kondisina, anakna siwa, aku si nomor 3. Agingku lit enem, diberu telu, dilaki telu, abang dua laki. Jadi cakap Karo kurang ipake, tapi bapa ras nande, bapa pe kalakna otoriter ya, agak keras. Keras lalu kaku bage, karena latih mungkin dahin, bage pe awal mula asal merantauna, ia benar-benar perjuanganna, pengorbananna karena kekerasan untuk tadi menuju hidup perubahan lah. Maksudku mungkin komunikasi kurang. Oh, jadi tentu pendidikan si iberiken orang tua pe secara informal tentu tengah jabu, enda berkaitan erat ras membentuk karakterndu bage kira-kira. Bage, nah, kai si otomatis. Kai si banci sidatndu kira-kira si paling berharga ibas orang tua membentuk jati dirindu lah, karakterndu lah sebagai seorang Sinuraya lah, bagaimana kira-kira i tanah Jawa enda, i tanah Betawi enda. Ya, memang dengan kekerasannya sebenarnya kalau mau mengerai pendidikan, dipersilakan, didukung bapa ras khususnya nande. Adi kerna lingkungan asrama, aku si gutulna, si bebasna. Jadi kitik-kitik denga pe enggo liar lah atau pergaulan semaunya lah, pulang tengah malam sampai ipepek bapa tupak takalku berdarah jam 12 nonton TV akhir pekan malam minggu, akhirnya ia pe ngobati, jadi seh gundari biasa kekerasan si kuadepi, kekerasan fisik. Aku trauma negatif, kekerasan si fisik, pepeki bapa biasa enggo puluhan kali, ratusan kali kuakap enda. Keras beda nge ras tegas bage, apakah tegas? La tegas, keras ia, keras secara otoriter. Seh gundari pe aku la banci baba mobil, motor, mobil. Bapa, la aku punya mobil, bapa orang tua nukur maksudku. Bapa punya mobil kelas 1 SMA, aku erlajar ipepekna. Aku lahir Jakarta, jadi polisi, seh gundari la banci bawa mobil karena tadi trauma negatif ningku. Jadi lit kebencian atau amarah, apatis atau tadilah pembalasannya la nggit aku baba mobil gundari, seh gundari. Karena imerawai ya. Seh gundari kam la beluh baba mobil. La banci baba mobil, mobil e bere-bere babana gundari, si bere-bere. Sekalak polisi, banci kin la beluh baba mobil. Banci, harus darami teman. Teman si baba mobil. Adi teman kerina jago-jago, kalak gunung, kalak kaka, kerina otomatis ia nggit. Karena mobil patroli, melala mobil bas kantor polisi, aku saja si la beluh. Oke, mungkin adi ndai penceritakenndu kuakap, orang tua tegas, tapi pe keras. Ya, mungkin saja pe lit mungkin fisik, ya, ikatakenndu. Kai kira-kira maka orang tua melakukan hal si bagenda man bandu? Apakah memang gutul? Entah la nggit sekolah. Kai kira-kira maka kam sampai kekerasan fisik ilakukan orang tua? Bujur, memang juga sempat sitik lit awalna ras bapa ras nande miskomunikasi. Sempat bapa, nande tadingken bapa lit 3 tahun lebih, babana abang nomor 1 nomor 2 ku Keriahen. Tadingken bapa 3 tahun. Mungkin saat itu sedang merintis atau saat itu perjuangan hidup, ekonomi la kuteh lah. Tapi akhirnya nande mulih kembali, baru aku lahir, makana beda ras abang nomor 2 hampir 4 tahun. Mungkin percaya la percaya karena faktor lit baban, baban black magic atau dukun-dukun bage. Jadi komunikasi pe la bersinergi, la humanis, la kasih, la lit sama sekali. Komunikasi bapa la banci ngerana halus, tapi ras kalak sendiri bahan keluarga, melala mindo penampat adat khususna, kai pe. Tapi ras kami anak-anakna la lit, abang nomor 1 minum obat penenang, abang nomor 2 pe tamatan STAN sebelum Gayus Lumbuun dia enggo, abang nomor 2. Tapi kedudukan posisina la lit si mehuli bage. Mungkin, sabi labo aku men-judge atau menghakimi bapa, tapi faktor itu si kuperhatiken, faktor la kita berserah. Erkemalangen ras Dibata. Si kualami erkemalangen ras Dibata. Seh gundari aku pe bage si kudalani perdalanenku, perubahanku, gundari aku erkemalangen, aku mengandalkan Dibata kai pe, bage pe perjumpaan enda, Pertua. Oh. Jadi kenca tamat SMA kam masuk polisi ma bage? Di bage lah, di kam masuk polisi ndube ma bage? Bage. Polisi keinginenndu kah atau memang orang tua si nuruh kam masuk polisi? Erkiteken mungkin ia polisi, entah keinginenndu? Baik, memang tamat SMA Negeri 16 Slipi tahun 82, kemudian ada pendaftaran tahun 83, Seba, Sekolah Bintara Militer Sukarela, saat itu mah masih di bawah ABRI. Di bawah ABRI, tahun 83, baru 98, 2000 kurang lah baru masuk ke sipil nina Polri, Kepolisian Republik Indonesia. Sebelumna mah beda penggelaran kerina. Kami pe si lit bermasalah melalui peradilan militer. Cimahi tempat selnya saat itu ya, beda zaman masih perjanjian, zaman Orde Baru lah. Jadi akhirnya masuk polisi sempat gugur, sempat gugur pas pantohir tertulis. Akhirnya nina Bapak, "Kau jangan nganggur, tinggal di sini, makin rusak." Saat itu sempat jadi ngeganja juga. Dia tinggal di lingkungan asrama. Karena nganggur, nimai kekosongan waktu. Akhirnya ku Medan. Tidak lulus polisi, pas di pantohir tertulis. Kemudian ke Medan, tinggal di rumah Bapak Uda untuk masuk IKIP Medan. Sempat masuk lulus, dibayar satu semester, di IKIP ke olahraga kesehatan, orkes saat itu diambil. Jadi kuteruskan, Pak. Ya, teruskan. Ya. Kemudian pas hari Senin untuk segera bayar, sudah bayar satu stambu, satu semester di IKIP Medan, di Jalan Merbau saat itu, Unimed sebelum ke gabung dari gelar, tapi saat itu IKIP Medan, Bapak Uda dosen kewiraan, sudah bayar, sudah mau ukur jas. Kemudian hari Sabtu Bapak telepon, kau Bapak, karena Bapak saat itu jadi Kakorsis, Kepala Korps Siswa di Lido tahun 83. Oh, Lido. Oh, Lido, enggo Kakorsis i Lido orang Iya, Lido. Kakorsis Bapak saat itu, orang nomor dua. Kepala Sekolah Bintarana, Kasebana, Aritonang, Kakorsisna, Bapak, bage orang nomor dua lah, zaman si ndekah, lalit wakilna bage gelar Wakaseba lalit. Kaseba ras Kakorsis penggelaran secara organisasi Lido keempat, 83-84, lit gelarna fotona. Adi bas 83-84, masuk ke stabi sejarah ya. Iya, iya. Nah, jadi kemudian Bapak mengingati kau mau masuk polisi atau mau melanjutkan kuliah di IKIP. Nah, kemudian saya 3 bulan di Jalan Pasar Baru, Pasar Baru Ujung, rumah Bapak Uda. Jadi, nerima wesel seminggu habis. Akhirnya kubayangkan, nah, dapat gaji. Memang juga sudah cita-cita, cita awal untuk meneruskan Bapak jadi polisi. Berangkatlah naik pesawat Airbus tahun 83 itu, pesawat Garuda Airbus pertama. Jadi, langsung berangkat, pesawat terakhir malam, Minggu malam. Hari Senin langsung ke Lido, ke Mabes dulu, Mabes ujian tertulis, Mabes Polri. Untuk mengulangi tadi yang pantohir tertulis yang gagal. Berarti masuk polisi pe situhuna keinginenndu, sura-surandu me bage. Bage, memang. Labo orang tua bage. Lalit. Jadi ras itu pilihan kam me bage. Ya, siap, udah siap. Kai pe risikona, weh. Weh, betul. Tadi cuma, ya, tambahan saja. Ya, oke, adi bage mungkin selama tugas-tugas bas polisi pe bagi tentu kai nindu ndai, mungkin saja pe labo katakenlah, si kataken akar pagit, tapi pe pengalaman kegeluhenndu ndai masa-masa nguda nindu ndai, mungkin pe lit pengaruh ku bas pembentuken dirindu me bage. Uga kam masa tugas i polisi, kenca ngodat kam? Bujur, memang dari kejuruan kami ada kejuruan reserse, kejuruan sabhara, dan lalu lintas. Ada tiga kejuruan. Aku dapat kejuruan reserse. Kejuruan reserse 3 bulan, dasarnya Dikjurdas di Lido, 3 bulan. Tapi Bintara umumnya 6 bulan. Jadi dasar 9 bulan saat itu pendidikan. 83 sampai 84. Dari bulan Juni atau sampai awal April, April. April 84 selesai dilantik. Kemudian dinas di Polda Metro, di Polda Metro, di Skrimum, di Reserse Polda. Karena aku sendiri trauma, banyak trauma, entah labo nembeh wakap, nembeh saja. Nembeh komunikasi adi zaman si ndekah mah ras orang tua, kita harus proaktif, harus aktif nungkun. Adi la nungkun orang tua zaman si ndekah mah, sinik ia, apalagi anakna siwah. La mungkin ipilih-pilih. Seri ras Nabi Jakup bage, pilih-pilih. Entah na labo Jakup, nandena Jakup, pilih-pilihna Esau atau Jakup. Maksudku sabi ya. Adi nande seri kerina. Seri kelengina anakna kerina. Tapi ise mo si pendidikan idukungna. Kemudian di Reserse Polda dari tahun 84 sampai 86. Karena gutul aku di asrama enggo ganja lalu minum pil koplo. Pada saat itu Kapoldana Sudarmaji, Kadit Sersenya P. Syekh Tarigan. Kemudian disel mabuk pil koplo nggak sadar dari terminal Kampung Melayu, aku dari asrama Bidara Cina, teman di situ mabuk beli, beli bebas lah pil. Kemudian disel, di penjara, di Provos Polda, di Provos Polda selama hampir 21 hari lebih, lalu dimutasi ke Bekasi. Tahun 86 dimutasi karena tadi kasus atau bermasalah. Kemudian 86 di Bekasi sampai sekarang. Sampai pensiun maksud saya. Maksudnya. Tentu pengalaman-pengalaman dope i bas kam erdinas melala nge situhuna bage, dinamikana bage, baik mungkin si gelap ndeka bagi katandu ndai, ya, kenakalan-kenakalan lah situhuna bage. Adi menurutndu kal situhuna apa? Kai situhuna si erban kam maka kam enggo dinas, enggo erdahin, tapi danci denga kam ngelakoken kai si kataku ndai? Koplo, mungkin kai pe, ngisap, si la danci iarusken kin situhuna me bage. Melanggar hukum. Ya, tadi mungkin karena faktor komunikasi ras bapa, entah pe aku ingat pada saat pendidikan tamat tahun 84, selesai tamat dari Lido, labo aku disuruh ziarah, kau pulang kampung, kau pulang kampung Singgamanik, labo nina ku ziarah, tapi jumpai dukun si Kacaribu gelarna. Bas Singgamanik, jumpa ras ia, berekenna macam-macam lah, keris, lada, macam-macam. Itu segundari jadi seri ras kalak hilang atau la percaya diri, tapi adi kekerasan ataupun mabuk sampai sabu, narkoba, sampai salah menggunakan senjata, kai pe la kubiar bage. Maksudnya, enda, lit panas bas jiwa e karena tadi mungkin simpanan atau barang kai gelarna ya, black magic e. Oh, si bas kam. Iya, e pe bas dompet. Erpengaruh erbanca panas bas kam sehingga melakukan, ya, hal-hal si danci pe melanggar hukum barangkali me bage. Betul. Betul, tadi kurang kasih sayang atau komunikasi ras keluarga, ras abang ade kami pe segunda abu. Pada saat itu komunikasi kurang bersinergi, kurang kekelengen, kurang sehati sepikir komunikasi. Karena adi la lit bapa kami, wah, cekaka-cekiki, tapi lit bapa pulang dinas, langsung hening kayak kuburan atau lokasi betul-betul la lit sitik pe suara. Pura-pura kerina, kerina pura-pura belajar, pura-pura duduk diem, kerina la lit sada pe cakap adi bapa i rumah bage, jadi mencekam bage. Bas saat itulah, karena situasi melala bas pintu-pintu rumah, bage pe, simpan barang-barang dari peninggalan zaman si ndekah lah maksudku. Lit, berarti mungkin bas pusuhndu, apa, uga kam menyikapi, adi bayangkenndu gundari, orang tua bagi katandu ndai mungkin, proses si terjadi bas kam. Apakah kam mungkin dendam atau kam mungkin susah melupakenca? Ras kapan kam danci mungkin menyikapi hal itu secara positif? Mungkin lit terjadi perubahan-perubahan i bas dirindu. Oh ya, bujur. Memang melala pengalaman pahit, entah tadi bas ndeka kegelapan si kudalani. Lit kepuasan, makana kupersingeti bas diriku bage pe ras kerina, mau mamre-mamre bas jabu si nguda, bage pe ula pake otot, tapi biasakan pake otak ras hati, kasih kekelengen, guna kita mengandalkan Tuhan lah. Adi perubahan, memang la perlu kuturiken panjang lebar lah, adi masuk penjara. Tapi pada saat tahun 91, aku di sel di Provos Polda, 6 bulan keluar sel Provos Polda tahun 91, Oktober, 91 Oktober. Aku la berubah hidupku. Aku menjadi selalu masuk rumah sakit, entah pe masuk penjara. Aku bad cop bage, polisi urakan, labo polisi kriminal cop. Labo kriminal cop untuk memperkaya, jual narkoba atau bersekongkol dengan kejahatan, segala tindak pidana apapun. Aku hanya menyakiti diriku. Tadi, lit kepuasan karena tadi trauma negatif, otoritas, otoriter orang tua, kaku, keras, disiplin, apa-apa sampai ipepekina lah. Aku di sel di Provos Polda la pernah bapa menjenguk di Provos Polda, hanya nande yang ngurus. Adi masuk penjara, PM Bekasi sehari, Provos Polda dua kali, Provos Polres Stabi, flashback sitik ya, flashback. Iya, iya, iya. Hidup si ndeka denga. Di Polres Metro Bekasi 21 hari sekali. Kemudian masuk rumah sakit, rumah sakit RSUD Kota Bekasi, masuk Kramat Jati Polri, bage pe RSPAD, operasi kerina melala, bas badan e ta, bage pe ayoku, kerina peninggalan. Akhirnya, 91 Oktober aku keluar penjara, aku da adi la erjabu, umur enggo 30. Adi la erjabu la berubah-berubah, aku darami Beru Ginting, seri ras nande, si selama enda ngerawat. Ngerawat aku, penjara, bage masuk rumah sakit. La lit seninangku kerina si ngurus, peduli kai pe. Nah, karena tadi kita saling kaku bage, mencekam. Jadi akhirnya, darami Beru Ginting 5 bulan jumpa, Nande Pini enda la nggit erjabu, 92 Oktober erjabu. Bage. Oktober enda, makana se lahir Pini kempu pe bage. Enda, puji Tuhan maksudku. Perubahan membuat aku berubah, bas tading 92 erjabu tading i Bekasi, Rawalumbu. Tading rumah jembatan 12. Pada saat itu tading di rumah kaka Nande Leli. Nande Leli Sinuraya, kosong denga rumahna. Lit je 8 tahun. Kemudian dat rumah ke si kutadingi gundari. Nande si nukursa segundari kutading. Enda perubahan. Pas kuteruskan bas GBKP terus ada perubahannya. Nah, kai situhuna si erban kam maka kam sadar lah. Kam mungkin lit pertobaten lah i bas kegeluhen ras digan. Apai ras katawari situhuna momen enda terjadi bas kam. Maka terjadi lit perubahan bas kam. Mungkin lit pertobaten arah dalan si mungkin si lakokenndu selama enda. Katawari paksana. Baik, perubahan si terjadi pada saat terjadi bas GBKP Runggun, entah lit Runggun, sebelum Runggun mas sektor Narogong. Pada saat itu pe, pada saat di pengalaman piga-piga kali ceda ate anakta, si dilaki ceda ate idilo Dibata pe langa berubah, akhirnya baru berubah sesudah anakta idilo Dibata si dilaki, kembar abangna Haga. Oh, iya. Di situ mulai lit pe gereja HKI saat itu sementara. Bas pelayanan HKI, piga-piga kali jumpa ras, khususna ras Pendeta Joshua Tewu. Oh, Joshua Tewu, ya, ya, ya. Ya, Joshua Tewu, ia Pondok Gede, kami retreat, lalu kami biasa menjemput ras Pertua Bapak Ian ras mobil si merahna, mobil Panther, jemput Joshua Tewu ke Puncak. Jadi ngerana, bage pe bas lokasi Puncak, ise si nggit totokenna, aku ningku, totoken ras pendeta. Pendeta Joshua Tewu itu kesaksianku. Akhirnya di situ mulai Kesah Si Badia, lalap si sitek demi sitek aku pe lit kerinduan lalu mengandalkan Dibata. Mulai ada perubahan lah. Perubahan akhirnya, walaupun la drastis, masih denga bas Polsek Pondok Gede lingkungan tempat dinas masih di buser juga, di reserse buru sergap. Jadi membuat tadi mau tidak mau terjerumus juga dengan kekerasan masih. Tapi udah mulai di situ ada panggilan kerinduan ke rumah tiap hari Minggu ibadah. Enda, si. Enggo, artina enggo kam ku gereja tiap minggu bage lah? Bage. E gia situhuna faktor kai kal situhuna man bandu maka bas kam si igejapkenndu maka lit proses pertobaten man bandu? Enggo kam nggit ku gereja kai bage ndai tiap minggu? Enggo ikut retreat ras si deban-deban kerina? Kai si erbanca? Siapa yang memanggil, terpanggil kam pertobaten? Baik, memang secara pusuh, kuakap sitekna, bapa juga tahun 50 atau 60-an, ia sempat gelarna 10 denga kalak Karo. Jadi lit gereja kesukuan di PGI, Persatuan Gereja Indonesia, saat itu seluruh provinsi suku-suku harus, yang beragama Kristen, perwakilan di Jakarta harus ikut rapat lah, rapat umum untuk mewakili gereja kesukuan. Iya. Makana lit gelar bapa bas GBKP, pendiri GBKP atau perintis atau tadi gereja kesukuan GBKP di Jakarta, lit gelar bapa. Oh. Arus Alfred Sinuraya nina. Iya, tahun 62 ya. Tadi maksudku, apapun yang kita lakukan untuk melayani Tuhan, tadi hukum alam di dunia ini, sebab akibat, pasti akan, apa yang kita tabur itu, percaya tidak percaya, akan berbuah begitu, akan menular, menularkan. Mungkin itu juga karena saya juga mengingat juga, suka membayangkan ke tadi, ke orang tua mulai bertobat. Sesudah tadi dibakar semua barang-barang yang diberikan dari dukun oleh Pendeta Edwin. Oh, Pendeta Edwin. Edwin datang ke rumah Palmerah di asrama. Waktu itu dia masih di Runggun Tangerang, Pendeta Edwin. Dia bakar semua barang-barang yang tadi dari dukun. Ya, kuasa-kuasa si gelap lah. Kuasa si gelap dibakar. Itu tuh, dari api kembali ke api, nina Pendeta Edwin. Adi aku, kuambeken ku Kali Bekasi. Kuambeken ku Kali Bekasi, nina, sebelum bapa dibakar tuh, aku nggo kuambeken bage. Barang-barang si kubaba bas dompet, gundari la lit, Gos. Puji Tuhan. Lanai lit. Kesah Si Badia saja. Kesah Si Badia ucap saja, ya, ya. Perkenalanku. Oke. Kam jadi diaken tahun? 2009, saya 2009. 2009, berarti periode peteluken kan gundari? Periode peteluken, pertama, gundari ya, peteluken. Apa yang kam dapat? Kam bandingkan kehidupan kam waktu dulu dengan gundari kam jadi serayan di tengah-tengah gereja enda, GBKP. Puji Tuhan, penyerahan diri totalitas bas ku Dibata, GBKP khususna Sitelusada, lalap bas pelayanan, banci melala perubahan-perubahan hidupku, khususna la ngisap, ngadi ngerokok, bage pe minum-minuman alkohol, apalagi narkoba, la kusentuh. Puji Tuhan, enda perubahanku. Itu pun melalui perjuangan. Pertama, ngadi ngisap. Padahal itu dulu bagian kehidupan kam sehari-hari, ari? Pelarian lah, apa, waduh, itu. Sekarang hilang semua. Musnah, hilang semua. Weh, terang benderang ku tubuh enda, pikiran enda. Bas hati pe. Adi la aku salah, ketika menjadi diaken nai, kam mindo pindah mutasi gelah ndeher ku lokasi gerejanta gelah banci kam ikut terlibat melayani PJJ kai kerina, ari? Bage. Jadi selama enda la nggit aku dines di Polsek Bekasi Timur, rumahta ma Rawalumbu. Polsek Bekasi Timur, Kemang Pratama, dari Jembatan Tiga, ngontrak seh gundari Kemang, Polsek la nggit aku pindah dahin bas karena biar aku salah miskomunikasi. Biar mis, karena aku temperamen, tapi melala suka minum-minum, itulah si bage la berubah lah. Akhirnya bas Pondok Gede, pindah ku Polsek Bekasi Timur tahun 2008. 2008. 2008 tadi ningku lit pelayanan. Bas pernyataan surat Polri memang 5 tahun, dimanapun dinas bisa pindah sesudah 5 tahun. Dengan permohonan, dengan kondite, dengan status atau alamat KTP, kartu domisili kita. Domisili keluarga, apalagi khususnya sudah berkeluarga. Kalaupun belum, ya ada orang tuanya untuk menjaga lingkungan orang tua. Bisa tinggal kembali ke tempat tinggal orang, keberadaan KTP tadi. Tadilah otonom ya. Ya, kemudian memang sesuai tadi niat saya untuk melayani di Bekasi Timur, menjaga perpulungen. Puji Tuhan. Seh gundari. Seh pensiun maksudku, ya. Oke, jadi waktu kam enggo jadi serayan, enggo lit pertobaten, orang tuanta si dilaki, orang tuanta lit denga? Oh, ya. Bapa idilo Dibata 2009. 2009. Jadi, ya, adi nande, 2 tahun si lewat, nande. Bapa enggo lanai lit pada saat pelantikan pertama. Jadi, foto nande saja. Oh, berarti 2009. Waktu kam itangkuhken jadi serayan, jadi diaken, orang tuanta si dilaki lanai lit, ari? Enggo lanai lit, ya. jadi serayan lanai. Bicara ia lanai lit gundari, tapi kira-kira apa yang ingin kamu sampaikan kepada dia i bas kondisi si gundari barangkali? Melala dei kuidah komunikasindu si barangkali kurang baik, nunda, tapi gundari enggo kam melakukan pertobaten total, artina, i bas kegeluhenndu si turikenndu. Kira-kira kai si pesenndu gundari man orang tuanta i bas posisindu si gundari sebagai serayan lah kira-kira? Kai lah si pesenndu? La nggit aku memelaken ke perdalanen geluhku, pelayananku, gelah pe adi bapa ras nande, gundari ma enggo tempat peristirahatan terakhirna Besinggamanik. Ya. Sesuai tadi, memang tadi enggo tempat si tenang lah, damai Besinggamanik. Enda lalap aku ertoto, bage pe mindo ampun, mindo maaf, bapa ras nande aku si salah bage. Tetap aku si salah. Jadi guna tadi menebus entah kesalahan orang tua, terlebih aku si nggeluh denga, bage pe ras nande pini, norah nande pini rumah, gelah la terlambat kerina, la terlambat denga. Guna tadi mperbarui kita ndalanken pelayananta bage, gelah menjadi lebih pasu-pasu Dibata lah. Aku adi bahasa Karo kadang-kadang ya betot-betot, jadi la lancar. Labo dalih, labo dalih. Jadi agak lambat, tapi bahasa Indonesia lebih cepat gitu. Bahasa Indonesia pe banndu labo dalih. Oh, sentabi bujur. Tadi, saya tetap ingin bagaimana mengutamakan pelayanan si mulia ku GBKP Runggun Sitelusada. Kai pe kuserahkan, darah sedetik-detik, tetes darah terakhir guna di runggun Dibata, bage runggun Sitelusada enda, perpulungen bage. Saya pertua perubahan si harus kudalani, kulakoken. Guna orang tua pe damai, tenang, bas enda. Tempat si kekal, tempat terakhir, ya. Artinya kam banci menunjukkan bahwa kam pe lit terjadi perubahan si luar biasa, bage, i bas kegeluhen si ndekah, ku bas kegeluhen si mbaru gundari ikut melayani, bage. Oke, i bas pelajaran sa i bas kegeluhen dah. Mungkin pesan apa yang kam mungkin bisa sampaikan dari proses pengalaman kam itu kepada siapa pun barangkali yang mendengarkan gitu dari kegeluhen dua. Apa yang ingin kam sampaikan, ya, kepada orang lain? Baik, bujur. Jadi pesan bas khusus, amanatku atau si kuharapken kutotoken bage man penerusta bage pe khususna KAKR Permata, muda-mudi GBKP Runggun Terus Sada, kerina anak-anak KAKR, kitik-kitik, lalap kupersingeti, kekelengen, kelengi guna ulama, mindo ku Dibata, andalkan Tuhan, mindo Kesah Si Badia, gelah agar dituntunnya langkah-langkah perjalanan hidup kita, perkenanan kuasa Roh Kudus agar kita diurapi. Jangan coba-coba sekarang, beda zaman yang pernah saya alami, sekarang sedikit-sedikit diviralkan. Cobalah tunjukkan untuk diviralkan yang menjadi terang, yang terbaik, menjadi berkat, agar keluarga kita pun, apalagi orang tua kita pun akan lebih damai, tenang, akan jadi berkat. Begitupun buat kehidupan penerus kita, anak-anak maupun kempu kerina, GBKP Runggun Terus Sada, lalap kupersingeti. Jangan coba-coba ganjang ukur, tinggi hati, jangan. Lebih baik kita meteruk, merendah hati, rendah hati seperti Yesus mau di kayu salib menjelang Paskah ini. Bagaimana dia merendahkan hati dan dirinya, walaupun dia yang paling sempurna. Kalau kita memang sejak kandungan pun sudah berdosa, sejak kandungan hanya Yesuslah yang sempurna dan kudus sejak dikandung Bunda Maria yang perawan sampai akhir kehidupannya di kayu salib, dia menyerahkan. Itu yang saya ingat, Tuhan Yesus selalu telah mengorbankan kehidupannya yang kudus dan suci untuk menebus dosa saya. Saya berusaha kepada Tuhan Yesus, mohon untuk dapat menebus kesalahan masa lalu saya, untuk tidak terulang lagi, khususnya kepada kalak Karo di perantauan ini, baik Mamre, kerina jabu-jabu, kerina perpulungen, bage pe man penerusta Permata KAKR. Makana lalap kupersingeti bas perpulungen. Bage pe ras serayan pertua diaken, jangan mentang-mentang pertua diaken, jangan mentang-mentang kalimbubu, nggak ada di rumah Dibata ini. Kita sama-sama untuk saling ersada guna pelayanannya, jadi pelaku aktif dalam pelayanan. Bagaimana menjadi pelaku aktif pelayanan kalau kita sebagai subjek saja, masih ada dusta, masih ada tidak etika yang pantas, tidak mengandalkan Tuhan lah. Adi mengandalkan Tuhan mau kerina peraturan Dibata lah si bas Pustaka Badia. Puji Tuhan, enggo piga-piga tahun sepensiun enda, pepagi lalap aku merenung, baca Pustaka Badia. Kubaba renungan pagi ras nande pine. Puji Tuhan, enda si perjumpanta pe bage, pelayananku pe, ertoto kita bas perpulungenta bage pertua. Mindo maaf adi aku pe lit si la pas, tapi tujuanna mehuli. Adi ras pribadi kam bage pe man bere-bere rumah enda. Bage pe noras, tapi mindo maaf. Tapi la lit masuk ke untuk keuntungan pribadi. La lit, tapi untuk pelayanan rumah Dibata bage, gelah pasu-pasu Dibata kita kerina damai, sejahtera bage pertua. Ya. Luar biasa pengalaman diaken ya. Enda me arapenta maka i bas sisa usia si ibereken Dibata denga man banta, banci sipakeken guna ndahiken dahin-dahin Dibata bagi si ngena ateta, ma bage, si ngena atena, ma bage. Oke. Ya. Oke, jadi, enda dage bapa nande, turang dingen senina, nggo sibegi kesaksin serayan Tuhan, diakenta, diaken Bulang Ginaya, kam enggo Bulang Ginaya bage, gelar kempu bage. Oh, Bulang Ginaya. Sekali enda tahun dia mungkin lit turang nah. Oh, iya. Amin, amin, amin. Amin, ya. Bujur. Ya. Enda dage kesaksin diakenta, Bulang Ginaya, lit akar pahit, tapi uga ia mendaikenca kerina si luar biasa, pulah i bas kuasa-kuasa si gelap nari, melala iturikenna, ras mendedikasiken dirina betul-betul full untuk pelayanen, ras lanai tanggung-tanggung bage, igunaken diakenta enda kegeluhenna, e maka mbera-mbera kesaksin diakenta enda pe, banci mereken sada pengalaman spiritual nai si lit bas ia, enda pe banci ka menjadi penjemba, pergegeh man banta uga kita nadingken kuasa-kuasa si la ngena ate Dibata i bas kegeluhenta tetap lebih baik, lebih baik, lebih baik ku bas wari-wari si rehna. Enda me sekali enda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Salam ngeratuh nindu. Salam ngeratuh. Tuhan si masu-masu kita. Bujur. Bujur. Oke. Bujur, bujur. Bujur. Oke, ngopi-ngopi ya. Ya. Oh, mate.